Beto me kokisila mambu ya beto ya état de grâce na date ya bubu yayi. Tala, mingi vwanda na beto, bankaka bakuma ve, mais kasi beto me kuma na lemvo ya Nzambi. Beto me vutula diaka matondo mingi. Adi bwelila beto yina me zanga na beto, samu bamvula ke na kwiza, tokota diaka, tokuma diaka na bampangi yina nkaka kumaka ve. Tosangana na bawu diaka, samu tobwela kuma diaka na bamvula ke na kwiza. Mingi ya kulomba ya ke kwani ve, merci mingi kaka. Ya wina totulaka niongi ve na kati ya bantima beto, tokasumuka, tovwanda na kiese pe ya feti. Malgré malwelwe, mais beto vwanda pe kaka na kiese ya feti. Po beto me sala bangonda tatu, beto kangaka nswela. Pe bangonda tatu me manisa, bubu yayi, beto ke na kusala feti ya beto. Na yawu, malongi beto ke tanga na kilumbu ya lumingu ya bubu yayi. Mukanda katukaka na bambuta ya COGEC. Quand vous vous réunissez tous ensemble, ce n'est pas le repas du Seigneur que vous prenez. Non. Chacun se dépêche de manger son repas à lui. Et l'un a faim pendant que l'autre boit trop. Allô? Allô? Allô, monsieur. Beto me kwiza na feti. Ouverture ya temps de grâce. Beto me lutisa bangonda tatu. Muntu na muntu me zaba inki diambu ali kangaka na ntwala ya Tata Nzambi. Ntangu nge me zaba inki diambu nge ina nge kangaka na ntwala ya Tata Nzambi, pe nge me kukisa yawu, nge me kuma na nsuka, vwanda na kiese ya kukembela. Na yawu, ntangu beto ke kutakanaka beto nyonso kintwadi, samu beto kudia madia ya mfumu, beto ke kwiza samu na bamambu ya beto ya nkaka. Au lieu beto kwiza samu na kudia madia ya mfumu, beto tona kwiza na bamambu ya beto ya nkaka. Bankaka ke na badivision na bantima, bankaka ke na minzonza na kati na bawu, bankaka ke na kimpala na kati na bawu, bankaka ke na bamambu mingi kaka.